إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذريته والتابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى أرواح أولياء والشهداء والصديقين والصالحين، ثم إلى أرواح جميع المؤمنين، شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه، الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب اغفر لي. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي، فاغفر لي، فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. الحمد لله على نعمة الإسلام والإيمان، وهما من أعظم النعم، وكفى بهما من النعمة. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. صدق الله العظيم. Surah An-Nisa ayat yang ke-103. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: "صلوا كما رأيتموني أصلي". رواه إمام مسلم. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Segalo puji dan pujo itu hanyo bagi Allah Taala sebagai Tuhe, sebagai Tuhe bagi sekalie ale. Dan kito ucapke selawat dan sale kepado Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semugo puok kito semuo ni dapat rahmat daripado Allah Subhanahu wa Taala. Jadi alhamdulillah, male ni kito mari muzakarah sikit, kito mari ngaji sikit. Male ni kito nok caro, nok sambung ngaji ye hal rukun semaye. Deh, male ni kito nok ngaji caro hal rukun semaye. Hok kito ngaji doh baru ni rukun semaye ado 13 perkaro. Puok kito semuo ni, ambo nok tanyo ke, sekare. Kito semaye ni nok wi Tuhe terimo, nok wi soh ko, ko bek no? Kito maye ni ke, maye zuhur, asar, maghrib, isyo tu ke. Kito nok wi soh dok maye kito? Kito nok maye wi keno dok? Kalu puok kito semuo jawab kato, yo, aku nok wi semaye keno, aku nok maye wi keno. Aku nok maye wi keno, aku nok maye wi betul. Kito keno tahu belako. Kito keno tahu sekare pulok atau kalu kito nok semaye wi keno, kalu kito nok maye wi betul, kito keno tahu caro semaye hok keno tu bek mano. Caro semaye hok betul tu bek mano. Ustaz, kito ni maye sokmo. Kito umur 50 doh, kito umur 60 doh, tok tinggal-tinggal semaye, maye sokmo. Alhamdulillah. Molek doh situ, keno doh situ. Tapi hok kito keno tengok pulok di semaye hok kito dok wak sokmo-sokmo tu, kito wak keno dok lagi denge caro hok Nabi kito sallallahu alaihi wasallam buak. Mugo hal semaye ni Nabi sebut dale hadis, Nabi kato geno, "صلوا كما رأيتموني أصلي", Nabi kato. Nabi kato mung keno semaye supo nge aku semaye. Puok mung semuo ni ke hok wajib keno maye tu eh. Nabi kato puok mung semuo hok wajib keno maye, mung keno maye zuhur, mung keno maye asar, mung keno maye maghrib, mung keno maye isyo, mung keno maye subuh, mung ore keno maye tu. Mung keno tengok aku maye, aku maye bek ni, mung keno maye bek tu. Mako kito nok tahulah. Demo tanyo, ustaz, kito ni keno semaye turut Nabi, mugo Nabi suruh. Pah tu nok maye turut Nabi, gapo ni? Nok maye turut Nabi. Kalu kito semaye, kito wak taro ni panggil kato kito tu maye turut Nabi doh. Bek mano? Kito keno ngaji lah. Ha ni supayo Nabi kato, "Sallu kama raaitumuni usalli." Nabi kato mung keno semaye supayo mung tengok aku semaye. Kito buleh pehe pado hadis ni ke? Kito keno tengok Nabi maye dulu, baru kito buleh maye turuk Nabi. Pah maso kito lo ni, Nabi ado mano? Sohabat tak apolah, sohabat Abu Bakar, sohabat Sayyidina Umar, sohabat Sayyidina Usman, sohabat Sayyidina Abdul Rahman, sohabat nah Sayyidina Bilal, sohabat Sayyidina Abu Hurairah. Dio duduk kali denge Nabi, yo tengok Nabi semaye sokmo. Yo buleh semaye, yo turuk Nabi kito semaye. Pah puok kito semuo tok tengok Nabi semaye ke? Nabi mati lamo doh 1400 tahun. Mako ulama kito kato, "Sallu kama alimtumuni usalli." Mung keno semaye zohor, asar, ngorik, isyo tu, mung keno nah semaye denge mu tahu caro Nabi maye. Walaupun mu tok denge Nabi, walaupun mu tok tengok Nabi maye diri nge mato mu, tapi mu keno ngaji. Sebab ore hok denge Nabi yo royak. Sohabat namo Abu Bakar, sohabat namo Sayyidina Abu Hurairah, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, sohabat-sohabat hok maye kali nge Nabi, hok maye turuk Nabi, belake Nabi tu, yo royak. Yo royak kepado ore hok denga dio. Ha, yo royak kato Nabi semaye bek ni, Nabi wak lagu ni. Ha, puok kito semuo nok tahu caro Nabi maye bek no, kito nok ngaji. Supayo kito ngaji male ni. Male ni semuo kito duduk denga ni ke, demi utuk nok tahu caro Nabi kito maye tu bek mano hok keno. Ha, tu dio deh. Kalu kito maye tok tinggal, tapi kito maye tok keno, hukum kito masuk dale ore tinggal maye. Di hari akhirat esok, kito keno hukum ore tinggal maye. Lah, aku maye sokmo di atah dunio, keno aku keno hukum ore tinggal maye? Sebab kito maye tok keno di atah dunio. Nok panggil kato ore tu ore semaye, yo keno ore tu maye tu keno caro, keno rukun semaye, keno denge syarak semaye. Ha, mujurlah puok kito semuo male ni buleh ngaji. Ha, deh, insya-Allah puok kito semuo, hok mano masuk mari doh ni kito pakak ceh belako. Deh, kito pakak ceh belako insya-Allah Taala. Rukun semaye hok kito ngaji lepah doh tu satu niak. Rukun semaye ado 13 perkaro. Satu niak. Rukun semaye hok niak tu kito royak lako doh. Kito hurai soso habih doh. Yang keduo, rukun semaye, nah, gapo? Takbiratul ihram. Hok tu kito royak, kito ngaji habih lako doh. Denge syarak nok wi soh takbiratul ihram tu bek mano gapo ratik. Hok tu kito ngaji habih lako doh. Yang tigo, rukun semaye berdiri betul, qiyam. Hok tu kito ngaji habih lako doh. Syarak gapo semuo kito ngaji habih lako doh. Yang keempak, male ni kito nok sambung rukun semaye, nah, yang keempak iaitu baco suroh Fatihoh. Ha, baco suroh Fatihoh. Nah, baco suroh Fatihoh ni satu rukun semaye. Kito nok wi semaye soh keno baco suroh Fatihoh. Pah tu wajib baco suroh Fatihoh tu di semuo rokaak maye. Kalu kito maye zohor, ado pak kaak maye zohor, kito wajib keno baco. Nah, tiap-tiap rokaak tu ado pak kaak, pak kali baco suroh Fatihoh. Kalu asar pak kaak, pak kali baco suroh Fatihoh. Kalu maye ngorik tigo kaak, nah, ngorik tigo kaak, tigo kali kito baco suroh Fatihoh. Kalu subuh duo kaak, nah, subuh kito baco Fatihoh duo kali. Makno kato, satu rokaak keno baco Fatihoh, nah, satu kali. Rokaak yang duo keno baco pulok. Nok wi pehe mudoh-mudoh, nah, dale semaye kito tu nok wi soh keno baco suroh Fatihoh. Hok tu kito pehe doh. Hok yang duo ni lah tepak kito tok ngaji banyok. Tok ngaji mano? Gapo? Syarak nok wi soh baco Fatihoh. Kito tahu doh kato nok wi soh maye keno baco Fatihoh. Hok tu pehe doh. Duk baco doh. Tapi yo tok cukup taro tu. Nok wi soh baco Fatihoh dale semaye tu, yo keno ado syarak dio. Baco Fatihoh bek mano wi soh semaye. Apo puok kito semuo hari ning, kito baco doh suroh Fatihoh le maye. Nok tanyo kato dale baco Fatihoh kito tu, kito duk baco Fatihoh le maye tu, ado dok lagi syarak nok wi soh baco Fatihoh? Kalu kito baco Fatihoh, tapi takdok syarak nok wi soh baco Fatihoh le maye, tidok soh maye kito. Sebab tu male ni kito nok ngaji. Mako male ni amo nok sebuk. Ha, nok sebuk syarak nok wi soh baco Fatihoh. Ha, nok sebuk syarak nok wi soh baco Fatihoh ni ibu bapok adik kakok. Kito baco Fatihoh tu keno doh. Ha, kito baco ngaji doh suroh Fatihoh baco bek eno keno. Kito katokelah kito baco Fatihoh keno doh. Nah, dale semaye tu, yo keno ado syarak nok wi soh baco Fatihoh pulok situ. Hok tu doh kito banyok ke dok ngaji, ngaji sekada tahu keno baco Fatihoh, baco Fatihoh. Syarak nok wi soh baco Fatihoh le maye, dok ngaji. Ha, mujur alhamdulillah male ni Allah Taala pilih puok kito semuo buleh ngaji male ni. Ha, dan sayo harak puok kito semuo hok mano masuk mari doh ni, kito pakak, ha, kito pakak gapo? Ha, kito pakak ceh belako. Ha, sapo hok masuk doh ni. Dah. Kito keno maye, pah tu kito keno maye wi keno. Dale semaye kito, kito nok baco Fatihoh, kito keno baco Fatihoh wi keno. Tok laki kito, bini kito. Kalu kito maye, tapi maye tok keno, hukum hok Allah Taala nah jatuh atah kito, masuk dale golonge ore tinggal semaye. Wal iyazu billahi min zalik. Ha, sebab tu, puok kito semuo pakak usaho lako. Yang pertamo, kito cek molek, kito ngaji male ni kito cek di semaye kito. Hok kito duk baco Fatihoh tu, nah, kito wak dok lagi beno ni. Pertamo gapo? Syarat nak wi soh baco Fatihah, yang pertamo baco Fatihah kok bahaso Arab. Kito nak baco Fatihah kok bahaso Melayu tok leh. Nak baco Fatihah kok bahaso Siye tok leh. Keno baco Fatihah kok bahaso Arab sajo. Ha, tu dio. Faham tak? Pah fak kito semuo duk baco Fatihah loni ke kok bahaso Arab lako ke? Ha, keno doh. Ustaz, kito duk maye ke, kito baco Fatihah kok bahaso Arab, yo keno doh. Ha, kito duk baco bahaso Arab tu keno doh lah. Kalu baco kok bahaso Melayu tok leh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ha, tu bahaso Arab, bahaso Melayu, segalo puji bagi Allah. Jadi dak keno, tok leh, tidok soh. Nak wi sah baco Fatihah dalam semaye, kito keno baco Fatihah dalam semaye tu bahaso Arab. Ha, dak. Pas tu dalam mazhab kito Syafi'i, dio kato pulo, kalu kito tak kuaso baco Fatihah bahaso Arab. Ha, tu, beherak gini? Kito tak pandai baco Fatihah. Contoh misal kato, tak tahulah, ambo pun nak ambik banding ngen bek mano. Subang kito baco Fatihah tak ingat lagi. Baco, pas surah Fatihah ni tujuh ayat. Ha, tujuh ayat surah Fatihah kito tok ingat lagi. Pas nak baco dalam maye bek mano, mako dalam mazhab kito Syafi'i kato, kito keno baco surah hok kito ingat hok lain. Pah tu wi samo banyok dengan surah Fatihah. Wi samo banyok dengan surah Fatihah. Surah Fatihah ni tujuh ayat, keno tujuh ayat. Tapi yo buke kiro situ. Kito keno kiro di huruf, ตัวอักษร dalam surah Fatihah tu ado berapo eko. Amik yak bismillahirrahmanirrahim sampai waladdallin. Ado berapo eko huruf tu. Dalam kitab namo Hidayatus Subyan. Dalam kitab namo Hidayatus Subyan, dio royak kato huruf surah Fatihah ni ado semuo 141 huruf. Dalam kitab namo Hidayatus Subyan, dio royak surah Fatihah ado semuo huruf dio tu 141 huruf. Hok ni tok bile dengan huruf hok ado sabdu lagi. Yo huruf hok ado sabdu tu yo gano huruf. Ha, kalu huruf hok ado sabdu, ado pangeto, baris sabdu tu ke, atas huruf tu ke, makno kato huruf tu yo ado duo eko tu. Ha, tu tano dio. Nah, tapi hok dalam kitab Hidayatus Subyan yo sebut, surah Fatihah tu ado semuo 141 huruf, tok bile dengan huruf hok ado sabdu lagi tu. Ha, nak jadi makno tu, kalu kito kiro kato surah Fatihah ado huruf 141 huruf. Kalu kito tok ingat surah Fatihah, kito wajib keno baco dale semaye surah Fatihah. Pah kalu kito tok ingat surah Fatihah, kito keno baco ayat lain hok samo banyok dengan surah Fatihah. Hok tu dalam mazhab kito Syafi'i dio sebut. Kalu fak kito semuo ni ingat lako surah Fatihah, tak apolah hok tu tu. Nah, kalu kito jupo masalah dan ore hok kito kato baru masuk Isle ke guano, tapi yo ingat surah lain, Qul huwallah ke kito kato yo ingat, ataupun surah-surah hok lain yo ingat, Fatihah yo tak ingat. Kito suruh yo baco surah hok yo ingat tu, wi samo banyok, ha, dengan huruf, nah, dalam surah Fatihah. Pah misal kato tak ingat jugo surah lain, ingat surah Fatihah kerat. Misal kato ingat surah Fatihah mano? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Taro tu yo ingat. Ha, nah, baco Fatihah tok suk gak, tok ingat. Ingat taro tu, ingat kerat yo. Mako dalam mazhab kito Syafi'i kato, kito keno ule baco surah Fatihah kito ingat tu, wi samo banyok dengan huruf surah Fatihah. Kito kato hak ni surah Fatihah ado berapo huruf? 141 huruf. Tak bile kali ngan huruf hak ado sabdu tu. Kito keno baco, nak ule-ulik surah Fatihah kito ingat tu, samo banyok dengan huruf, ha, 141 huruf tu. Kalu kito ingat sekerat, ayat lain tak ingat, surah lain tak ingat, ingat Fatihah so tu. Pas ingat pulo, kerat pulo. Kito keno ule-ulik baco surah Fatihah tu. Nah, wi samo banyok dengan huruf surah Fatihah. Ha, lagu tu. Dah, Allahumma salli ala Muhammad. Misal tu, ingat bismillahirrahmanirrahim. Taro tu yo. Alhamdulillah tak ingat. Ha, Arrahmanirrahim tak ingat. Maliki yaumiddin tak ingat. Keno baco bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Ha, keno ingat apo, keno baco hak tu, wi samo banyok dengan huruf dalam surah Fatihah. Beherak tu. Ha, tu, hok tu sebut dalam kitab feqah, hok dalam mazhab kito Syafi'i. Kalu orang tak ingat baco surah Fatihah, tak ingat surah Fatihah. Pah ingat, ingat kerat je. Ha, keno baco gitu. Allahu Rabbi. Kalu tak ingat ayat Quran hok lain, surah Fatihah pun tok pandai, tak ingat. Ayat-ayat hok lain pun tak ingat. Dalam kitab kato no, wajib kito keno maye jugo. Lepas tu keno baco gapo dale maye? Baco zikir. Zikir. Nah, kito keno baco zikir taro denge suroh Fatihoh. Kito katokelah suroh Fatihoh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jadi ibu bapo adik akok semuo, sayo mohon maaf nah sebab yo สัญญาณ kure-kure tu sikik สัญญาณ. Nah, lekak. Nah, lekak. Lekak, lekak. Yo, jadi sakni tu สัญญาณ lekak deh. Sayo mohon maaf, mitok maaf sungguh-sungguh tu. Allahumma salli ala Muhammad. ค้าง, ado ambo bukok duk komen kato ค้าง, ค้าง belako yo. Yo ค้าง sakni tu. Tapi ni tak apo doh ni. Kito buleh nah langsung gi lagi sikik deh. Insya-Allah kito ambik maso lebih kure sikik lagi. Sakni ค้าง tu, maaf tu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jadi, apo ni, kito sambung gi lagi sikik. Kalu kito hok ni tu tak ingak suroh Fatihoh langsung. Pah tu tak ingak suroh lain pun tak ingak. Suroh Fatihoh pun tak ingak. Suroh lain pun tak ingak. Nah, tak ingak. Mako kito keno berzikir. Zikir tak kiro subhanallah ko, alhamdulillah ko, Allahu akbar ko, kito keno zikir. Zikir hok tu banyok taro mano? Banyok sekadar huruf Fatihoh. Keno banyok, kito keno zikir banyok sekadar huruf Fatihoh. Kalu kito kato, nah, apo ni, suroh Fatihoh ado huruf berapo ekor? 141 huruf. Kito keno berzikir, nah, wi banyok samo denge huruf 141 huruf. Tak ingak suroh hok lain, tak ingak zikir hok lain, kito baco Allah, Allah, Allah. Allah, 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 Allah. Kato Allah sajo pun tak apo dale maye. Kalu kito tak ingak suroh Fatihoh dan tak ingak suroh-suroh hok lain. Tak ingak ayak Qure sikik habuk pun, contoh kato deh. Yo ado caro dio. Bah kalu misal kato suroh Fatihoh tak ingak, suroh lain pun tak ingak, zikir pun tak ingak, sebuk Allah, Allah pun tak ingak, wajib kito keno maye jugo. Pah tu baco gapo? Tak keno baco gapo, duk diye. Duk diye. Kalu kito tok buak lagu tu, batal maye kito. Pehe dok tu? Itu di antaro, apo namo ni, syarak-syarak dan huraiye hok sebuk dale kitab nah, ulamo kito hok mazhab Syafi'i. Jadi, nok wi pehe kepado kito semuo sini kato, nok wi soh, apo ni, rukun maye yang keempak ni, baco suroh Fatihoh. Deh, baco suroh Fatihoh. Nok wi soh maye keno baco Fatihoh. Pah tu syarak nok wi soh baco Fatihoh tu, di antaronyo satu, kito keno baco Fatihoh kok bahaso Arab. Tak buleh kito nok baco bahaso hok lain. Pah tu ibu bapo adik akok kito buleh pehe sini. Dale semaye ni ke, ambo nok setuh sikik. Dale semaye ni ke, hok wajib kito baco tu suroh Fatihoh jo. Lepah pado baco suroh Fatihoh sakni tu, sunak kito baco suroh. Kalu misal kato, nah, kito semaye tok baco suroh pun tak apo. Hok demo duduk jadi masaloh tu, kade kalo setengoh oge tok maye sunak. Tok maye sunak witir, tok maye sunak tu ni sebab apo? Sebab suroh kito baco lepah pado Fatihoh tu yo panje. Contoh misal tu, maye sunak witir. Maye sunak witir ni, rakaak pertamo baco sabbihisma rabbikal a'la. Rakaak yang duo baco qul ya ayyuhal kafirun. Pah oge kito ni, hok ingak tu tak apolah, oge tak ingak sabbihisma rabbikal a'la nok baco bekno tak ingak. Nah, nok baco bekno tak ingak sabbihisma rabbikal a'la tu. Pakai dok tu. Yo raso kato payoh. Kalu kito semaye sunak witir, kito baco suroh Fatihoh sajo yo, maye witir kito soh. Sebab diri baco suroh lepah pado Fatihoh dale semuo maye tu sunak lako. Sunak lako doh. Ha, tu wi tahu. Ni nah setengoh oge tu tanyo kato, "Ustaz, kito maye sunak duha, maye sunak tahajud, maye sunak hajak nok baco suroh gapo?" Hok sebenarnyo kito ikuk nok baco suroh gapo, soh belako maye kito. Asalke wi baco Fatihoh dale semaye. Kalu kito maye tok baco Fatihoh, hok tu maye tok soh. Hok tu baru maye tok soh. Ha, tu dio, insya-Allah Taala habih itu. Nah, itu satu. Pah tu gapo lagi? Syarak nok wi soh baco Fatihoh ni gapo lagi? Nah, seteruhnyo iaitu kito nok ngaji syarak-syarak nok wi soh baco Fatihoh ni. Buke kato baco wi keno sajo tak apo doh, buke. Yang keduo, kito keno baco wi, nah, wi jadi tertib. Bekno tertib? Kito tengok susunnye. Suroh Fatihoh tu mari bekno. Ha, suroh Fatihoh ni mari bekno. Suroh Fatihoh ni mulo-mulo yo tujuh ayak semuo. Suroh Fatihoh tujuh ayak. Ayak yang pertamo, Bismillahirrahmanirrahim. Ayat yang keduo, Alhamdulillahirabbil alamin. Ayat yang ketigo, Ar-Rahmanirrahim. Pah tu yang keepak, Maliki yaumiddin. Ayat tertib. So duo, so duo tigo. Pengato atur ge, hok nyatu duk nyatu, hok duo duk duo. Kito baco suroh Fatihoh dale semaye, keno baco turut tertib hok dale Quran. Kito nok ambik baco suroh Fatihoh tujuh ayat, kito nok ambik iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tak ayat pertamo, Bismillahirrahmanirrahim ayat yang duo, tok leh. Kalu kito baco Fatihoh lagu tu, semaye kito tidok soh. Syarat nok wi soh baco Fatihoh, kito keno baco Fatihoh wi ado tertib. Gapo tertib? Keno baco turut hok dale Quran letok. Kito tengoklah Quran. Bismillahirrahmanirrahim ayat tamo. Alhamdulillahirabbil alamin ayat 2. Ar-Rahmanirrahim ayat 3. Maliki yaumiddin ayat 4. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ayat 5. Ihdinas siratal mustaqim ayat ke-6. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin ayat ke-7. Kito nok baco turut tu. Baru baco Fatihoh kito dale semaye soh. Ni hok ambo duk royak so duo, so duo ni, gapo ni? Syarat nok wi soh. Nah, syarat nok wi soh baco Fatihoh kito dale semaye. Tok tahulah fak kito semuo ni nok ke dok maye wi jadi soh. Kalu kito semuo nok maye wi jadi soh, ngaji. Wi tahu caro maye wi soh bek mano. Nah, kalu kito dok ngaji dok tahu. Ha, tu tano molek syarat nok wi soh baco Fatihoh hok ni tu. Yang pertamo gapo? Yang pertamo keno baco Fatihoh kok bahaso Arab. Yang keduo, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kito keno baco Fatihoh turut apo? Turut tertib. Ha, turut tertib. Nah, yang ketigo, syarat nok wi soh baco Fatihoh yang ketigo, kito keno baco Fatihoh tu wi jadi muwalat. Muwalat ni keno berturut-turut. Gini. Bismillahirrahmanirrahim, ayat tamo. Sambung lalu doh ayat yang duo. Bismillahirrahmanirrahim. Nyawo so, pah tu baco Alhamdulillahirabbil alamin. Nyawo so, pah tu, nah, nyawo napah, pah tu sambung pulok, keno muwalat. Jange kalu kito baco bek ni, ha, yo tok leh. Mano? Bismillahirrahmanirrahim. Weti lamo. Nah, lamo buleh menek yo weti. Baru sambung Ar-Rahmanirrahim. Lamo weti. Ha, lagu tu tok leh. Kito baco Fatihoh, nok wi soh baco Fatihoh dale maye, keno muwalat baco kito. Baco Fatihoh kito, so ayat ke so ayat tu keno derek, keno berturut-turut. Kalu kito weti sekadar kito nyawo tu, tok po. Sebab kito baco Fatihoh dale maye, Bismillahirrahmanirrahim. Weti tu kito nyawo dulu senapah. Pah tu sambung pulok. Alhamdulillahirabbil alamin. Weti tu kito nyawo satu napah. Pah tu sambung pulok baco Fatihoh. Hok tu tok po. Ha, bereti, nah, maso kito baco Fatihoh tu sebab kito, apo ni, serok nyawo, napah ore panggil, hok tu tok po. Ataupun kito baco-baco Fatihoh, kito batuk. Bismillahirrahmanirrahim, batuk. Ha, dale semaye. Kito weti baco Fatihoh. Bakpo tu weti? Sebab kito batuk seta. Hok tu tok po. Weti sebab batuk, tok po. Ataupun kito baco Fatihoh, Bismillahirrahmanirrahim, dawo, ook, tok po. Nah, hok tok lehnyo, nah, kito hok ni tu weti lamo do'oh. Bismillahirrahmanirrahim. Nok buleh sambung Alhamdulillah tu lamo yo weti. Bismillahirrahmanirrahim. Tak dok duk dawo, tak dok duk gapo, weti lamo, kakak men nak yo weti. Baru dio sambung Alhamdulillahirabbil alamin. Ha, hok tu tok leh, keno baco Fatihoh mulo. Ha, nok wi soh baco Fatihoh dale maye, kito keno baco wi jadi muwalat. Bek no, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekadar nyawo. Kito weti tu sekadar kito nyawo satu napah, kito sambung pulok. Ha, lagu tu. Neh. Pah sapa kito baco suk ayat yang ketujuh, waladdallin. Kito weti, nah, situ tu satu napah, baru kito kato amin. Nah, dok. Ha tu. Kade kalo kito jadi makmum, ambo nok sebut sikit. Pah tu kito buleh ambik wak amal dale maso kito maye taraweh. Maso kito jadi makmum, kalu kito maye taraweh gapo ke, kito mari lewat, kito mari takbiratul ihram kito tu, maso tu ime duduk baco Fatihoh doh. Ha, maso tu ime duduk baco Fatihoh doh. Nah. Ataupun, nah, Allahumma salli ala Muhammad, kito baco Fatihoh kali nge tok ime. Ataupun kito baco Fatihoh dulu. Jadi gini, ambo nok wi pehe gini deh. Kalu kito maye ma'oh, kito jadi makmum, tok kiro tino jate ni, sunat kito baco Fatihoh kito makmum tu lepah pado kito denga tok ime baco Fatihoh sudoh doh. Hok tu sunat. Molek kito baco suroh Fatihoh kito makmum lepah pado kito denga tok ime baco Fatihoh sudoh doh. Tu wi pehe. Gini, misalnyo kito jadi makmum. Kito tino ko jate tok kiro lah. Pah tu tok ime kito turut, kito maye taraweh ko guano. Kito pun, tok ime takbir, Allahu Akbar, kito makmum Allahu Akbar. Kito baco bismillahir, tok ime baco Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Kito makmum ni jange baco Fatihoh lagi turut tok ime. Denga tok ime baco Fatihoh wi sudoh dulu. Lagu tu sunat. Bo tok ime kato waladdallin, amin. Rama-rama makmum nga tok ime amin. Lepah pado tok ime baco Fatihoh sudoh doh, kito makmum ni baru baco suroh Fatihoh hok kito. Pehe dok tu? Ha, lagu tu sunat. Kalu gini, tok ime Allahu Akbar, kito makmum Allahu Akbar, takbir turut tok ime, takbiratul ihram kali nga tok ime lah. Pah tu tok ime baco Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, baco Fatihoh. Tok ime baco Fatihoh, kito makmum pun baco Fatihoh lalu doh kali nga tok ime. Maye kito soh, tapi luput pahalo sunat. Pah tu masalah kito ni tu duk baco Fatihoh lah. Tok ime baco Fatihoh, kito baco Fatihoh. Pah tu tok ime baco Fatihoh sudoh dulu. Kito, tok ime waladdallin, kito baru duduk إياك نعبد وإياك نستعين. Tok ime kato waladdallin, kito makmum lake ni denga lah. Pah tu tok ime kato amin, kito makmum ni weti Fatihoh kito, gi kato amin, amin, kali nga tok ime. Pah tu kito sambong Fatihoh kito mula, takpo, tok putuh mualak Fatihoh kito. Ha, nah. Allahu Rabbi ya Karim. Ha, tu so. Pehe dok tu? Pah tu so lagi. Tok ime hok ni tu yo baco, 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 lekat. Ha, tok ime baco, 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 lekat. Ha, tok ingat ayat. Rabbana, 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 qul, apo ni? قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. ولو ترى إذ المجرمون ناكسو رؤوسهم عند ربهم ربنا. Jadi tok ingat. Ha, baco suroh Jadoh ke, pagi Maak suboh tu. Rabbana, tok ime. Pah kito makmum ni duk baco Fatihoh. Siratal ladzi, kito makmum. Pah tu kito ingat ayat ni, ربنا أبصرنا وسمعنا, baco bektu. Tapi tok ime duk lekat Rabbana, Rabbana gapo tok ingat. Kito makmum duk tengoh-tengoh baco Fatihoh, kito weti Fatihoh kito, kito pun tulong royak ko tok ime, ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. Kito gi royak, gi tulong tego di tok ime kato baco ayat hok ni. Ha, tok ingat ni, sambong bekni. Kito baco Fatihoh dok habih lagi. Pehe dok tu? Kito baco Fatihoh dok habih lagi, kito weti hok kito, kito wi peringate kepado tok ime. Nah, pah tu kito, tok ime pun ingat, ha, ربنا أبصرنا وسمعنا. Tok ime pun teruh baco. Kito pun, bo sudoh kito hok ni tu tego, kito pun sambong Fatihoh kito mula, takpo, tok putuh mualak baco Fatihoh kito. Maso kito tego tok ime, royak ayat Qure ko tok ime, muko tok ime tok ingat ni ke, kito keno niat zikir jugok situ. Nah, tu dio. Pehe dok tu? Pehe doh? So situ. Pah tu yo ado jugok dale ayat Qure ni tempat hok kito keno jawab. Di antaronyo suroh Wat-Tin, suroh Tin. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. Lake tu, ayat hok lake su, أليس الله بأحكم الحاكمين. Gapo Tuhe kato? Tuhe kato, أليس الله بأحكم الحاكمين. Bukekoh Allah Taala seade-ade hok jadi hakim? Tuhe tanyo. Mako kito nok kato, بلى وأنا من الشاهدين. Yo Tuhe, mu lah Tuhe hok ye maho, apo ni, maho ade. Ha, mu lah hai Tuhe hok ye maho ade. Jadi misal gini. Kito makmum duk baco Fatihoh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kito makmum duk baco Fatihoh kito lah. Tok ime baco suroh Wat-Tin. Pah tok ime baco suroh Wat-Tin tu, tok ime sudoh dulu, makmum baco Fatihoh dok udoh lagi. Pehe dok tu masalah tu? Tok ime baco والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين sapa أليس الله بأحكم الحاكمين. Lepah pado ayat tu, kito ore denga keno kato, بلى وأنا من الشاهدين. Hok tu panje, kure-kure kito kato bala. Gapo bala? Yo Tuhe. Kito jawab hok Tuhe duduk tanyo. Yo Tuhe, mu lah seade-ade hakim, ya Allah. Kito makmum ni denga lah ayat tok ime duk baco أليس الله بأحكم الحاكمين tu. Kito baru duduk tengoh-tengoh baco Fatihoh. Baning duduk baco, "Ihdinas siratal mustaqim." Kito pun dengar tok ime kato, "Alaisallahu bi ahkamil hakimin." Sudoh tu, tok ime pun sudoh baco suroh tu, kito pun duduk tengoh-tengoh baco Fatihoh. Kito breti baco Fatihoh kito, kito kato, "Bala wa ana minasy syahidin." Pah tu kito sambung Fatihoh kito wi sudoh. Tak po, tok putuh muwalak. Ya, gitu. Tok putuh muwalak. Ha deh, Allahumma salli ala Muhammad. Ha tu panje tu. Ha, panje huraie hok dale kitab ulamo sebuk. Ha tu di antaro baru tu. Tak habih lagi syarak nok wi soh baco Fatihoh. Taro ni tu pun kito buleh. Oh, baik ning deh. Kito baco Fatihoh nok wi soh dale semaye, satu keno baco bahaso Arak. Pah kito dok baco bahaso Arak doh, tak apo doh. Yang duo, kito keno, apo namo ni, baco wi jadi tertib. Ha, duo. Yang ketigo, kito keno baco, nah, wi jadi muwalak. Ha, berturuk-turuk, tokleh kito nok sengak satu ayak ke satu ayak. Ayak tamo, ayak duo, jange wi sengak lamo. Ha, sekada napah tu tak po. Pah tu ado gapo lagi? Syarak nok wi soh baco Fatihoh gapo lagi tu, insya-Allah Taala kito keno sambung semula pulo. Ha, sambung semula pulo deh. Insya-Allah. Jadi male ning, nah, sayo ambik maso sekak ni lu. Ha, sayo loh ni buke duduk di rumoh ni. Ha, duduk kok Kuasa Resort. Loh ni duduk Lakluk loh ni. Ha, kito mari sini tidur rumoh, nah, kawe gu saing, nah, beha kito, tepi rumoh apo ni, rumoh apo, tepi tadika Lakluk Tuo ni lah. Pah tu pagi esok tu kito ado wak lesok, nah, sikik di satu ponok. Nah, di ponok kok Kuasa Selo tu lah. Nah, mako sayo tidur di rumoh beha, nah, kawe gu, kawe saing sining. Nah, insya-Allah, jadi kito nok ambik maso rehak dulu male ni, kito sambung semula deh. Syarak nok wi soh baco Fatihoh saat itu, gapo lagi, ado gapo lagi, insya-Allah kito nanti sambung semula. Pah tu duo tigo karo kito ngaji saat itu, pakak tano, pakak wak ama lako dale semaye kito, insya-Allah. Dan sayo doa Allah Taala minto wi male ni, puok kito semuo dapak ilmu yang berkak, dapak ilmu hok kito buleh wak ama dale kehidupe kito, minto wi semaye kito jadi sempurno, wi jadi soh belako, wi Tuhe terimo belako, amin, insya-Allah. Pah tu kito pakak share, kito pakak royak, puok kito semuo hok dok ngaji ni ke, keno royak pulok kepado ore lain. Nah, kato syarak nok wi soh baco Fatihoh ni ke, keno baco bahaso Arak, keno baco wi jadi tertib, keno baco wi jadi muwalak. Hok kito ngaji male ning duo tigo karo, kito tano molek, pah tu ajar pulo anok kito, ajar pulo bini kito. Ha, keno wi pakak baco po? Keno pakak semaye wi keno lako. Nok wi pakak semaye wi keno lako. Sebab tu sayo dok royak ni. Ha, puok kito semuo nok ambik maso gi ngaji kok balasoh, kok sejid takuk tak ado doh. Pah kalu tok se ngaji jugok kok male apo, kok lesok ni. Ha, jadi, nah, Allahumma salli ala Muhammad. Nah, habih doh. Ha, sebab tu kito pakak usaho lako deh, insya-Allah. Jadi male ni sekak ni dulu, kito sambung semula. Ha, rukun semaye ni, ha, kito sambung semula deh, insya-Allah Taala. Sekak ni dulu, kalu ado saloh dan silak kok mano, sayo minto maah jugo. Pah tu, nah, kalu sayo ado royak tok keno mano tu, tolong betul lah denge ikhlah hati kerano Allah Subhanahu Wa Taala. Male ning sekak ni lu, selamak male, selamak tidur. Semogo Allah Taala wi rahmak, wi kebahagiae, tamboh rezeki dan ampunke doso puok kito semuo, insya-Allah Taala. Amin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.